مش هجيبك، خليك. Selamünaleyküm. Ehlil Arap Hospital Hastanesi'ndeyiz Gazze'de. Birazdan inşallah hastalarımıza besbuse tatlısı dağıtacağız. Selamünaleyküm. يا شافي. أهلا وسهلا. كيف حالك؟ ما شاء الله. شوف منظر الكنيسة. طيب، فوت جوا، فوت، فوت، فوت. ابدأ من هنا، ها؟ ابعت يجيب، ابعت يجيب. السلام عليكم. يا شافي. أهلا وسهلا. Nasıl? آه، يلا شوي شوي. هاي بس نخلص الحلال. نشكر إخواننا الأتراك في الجالية التركية. Ellerinize sağlık, teşekkür ederiz. حياكم الله، نشكركم جزيلا. السلام عليكم. سلام عليكم. السلام عليكم. كيف انت؟ الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. شو أخبارك؟ الحمد لله. من Yetimler Vakfı، إن شاء الله راح نقدم لكم حلو، على أمل إن شاء الله الشفاء لكم. يا رب العالمين. يا شافي. يا شافي يا رب. السلام عليكم. يا رب، مشكور يا عمي، بارك الله في حسناتك. مشكورين، إن شاء الله بميزان حسناتك، حسناتك. السلام عليكم. السلام عليكم. Welcome. يا حياكم الله. إخواننا من Yetimler Vakfı راح يقدموا لكم إن شاء الله الحلو، وإن شاء الله على أمل أن يكون لكم الشفاء العاجل بإذن الله تعالى. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يعطيك العافية وإن شاء الله بميزان حسناتك يا رب، حسنات المتابعين. يا شافي. يا رب، مشكور يا عمي، بارك الله في حسناتك. مشكورين، إن شاء الله بميزان حسناتك. السلام عليكم. السلام عليكم. يا شافي. إخوانكم من تركيا قدموا لكم هذا الحلو، وأخونا الدكتور عمر فاروق. هات يا أبو يوسف، عطونا. يا عم يجيب إن شاء الله، يجيب. السلام عليكم. يا شافي. أهلا وسهلا. يا حبيبي. كيف حالك؟ الحمد لله. الحمد لله. السلام عليكم. يا شافي. يا حبيبي. أخونا الدكتور عمر فاروق، نسأل الله لكم السلامة والشفاء. الدكتور عمر فاروق جراح، وهو من تركيا، و Yetimler Vakfı بتقدم الحلوى لكم. الحمد لله. يا شافي. أيوة. السلام عليكم. يا شافي. أهلا وسهلا. الحمد لله على سلامتكم. أخونا دكتور جراح من تركيا. السلام عليكم. يا شافي. الحمد لله. يا رب، يا شافي، يا رب. يا رب. يا رب، يا شافي. هنا أخونا من تركيا، من Yetimler Vakfı، حاب يقدم لكم حلو، وهو دكتور. إذا كان الطفل إن شاء الله هيك عمليات يكون النصيب إن شاء الله إنه يساهم معكم. والله يسلمنا ويسلمكم إن شاء الله. الله يسلمنا ويسلمكم. الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم. أهلا وسهلا. يا شافي. كيف حالك يا حبيبي؟ الحمد لله. تركي. Türkiye. Türkiye. We love Turkey. كيف حالك؟ ألف سلامة عليكم. السلام عليكم. إن شاء الله. السلام عليكم. أهلا وسهلا. كيف حالك؟ الحمد لله. ألف سلامة عليكم. مين أنت يا عم؟ حلاوة. يلا روح، روح. السلام عليكم. يلا أحمد. ها، يلا روح معاه. أهلا وسهلا. السلام عليكم يا جماعة. كيف حالك؟ الحمد لله. يا شافي. ربنا يشفيك يا حاج، يشفي جميع المرضى إن شاء الله. ألف سلامة عليكم. ألف سلامة عليكم. يا شافي. تسلم. حبيبي. ألف سلامة عليكم. في حالة جنبكم هنا. جابوا. السلام عليكم. يا شافي، يا حبيبي. تفضل، لؤي، كيف حالك؟ كيف حالك؟ لؤي نايم. كيف حالك يا لؤي؟ نايم. ألف سلامة عليك، إن شاء الله بتمنى لكم السلامة والشفاء. إخواننا